Przepùstka do raju. Wësélóm do Ce, Panie, lëst brzątwieni, òblokłi w kùwertã łzë i z adresą do nieba. Na òdwroce òdsélôcz: zagùbiony człowiek. Le nie sygô znaczka, przepùstczi do raju. Kolejny wiersz poprzedzony jest mottem Kazimiery Iłłakowiczównej: „A na Golgocie mojej pusto”. Pòdzelã twój los, Ikarze, le sã z nim nie zgòdzã. Òd nowa toczã kamiéń, Syzyfie, mësląc, że to ten slédny rôz. Jidã pò zerwóny nitce Ariadnë z nôdzeją, że dóńdã do célu. Pòmògã Cë niesc krziż, Christe, mësląc, że Cã ùratëjã. I może ostatni, taki krótki, który mówi o nadziejach człowieka. Myślę, że każdy z nas ma jakieś niespełnione nadzieje, i posłuchajcie państwo. Złożił jem na Twòjim stole òfiarã i tëli sniców, Panie, a Të wcyg prosysz. Chcesz wicy i wicy i doswiôdczôsz mie krziżã za cãżczim, kòruną za òpiãtą i trzcëną z prëklama. Jô jednak dërchã jak kamizna, nie zmògłô wrosnąc w grunt Twòjégò żëcô. Dziękuję.